Djavadjavay a mapuljat, na maka itjen a na sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supin a kai nua Cemas, imaza i tua Isaya a sulatan, imaza i tua 26 a sulatan, imaza i tua 9 kalan patje 21 kalan, a masan italj, imaza i tua 27 a sulatan, imaza i tua 1 kalan patje 13 a kalan. 以賽亞書26章9至21節，27章1節到13節。 Kipakim aken nu qezemezemetj tjanusun. Na papuljat aken tua ku varung, tua ku kinemeneman, ta ku usavan tjanusun. Nu papapenepenetj sun ta i kacauan a naqaljaqalja anga, kikemeljang anga a nacaucau anga tu anema mana masevec. Ui, na penaula sun ta rupasalivan a caucau, ljakua inianan ka kicauan tiamadju tua pasusu tua nanguaq. Ui, tu kadjunangan nua nanguaq a caucau, aicu a imaza, ljakua pasalisaliw sakamaya tiamadju, inika kemeljang tiamadju tua su saregeman. Inika kemeljang a marka su qalja tu uri su patavungen tiamadju. Nu pacun anga tua su kiljivak tua marka su pinili a taqaljaqaljan, ki masiaq anga tiamadju, ula gemaugaw tua zua su pinadjele a kemasi tjaisangas a su patavung. Cemas, kiqaung amen tu su papirazeken, ayatua sika maqacuvungan nua nia kemudamudanga a kemasi tjanusun a penuljat. Na emati a Cemas, pinaljavakan amen nua zuma a caucau, ljakua amin sun a nia Cemas. Macayanga a tiamadju, inianga ka uri mevaljut, ayatua su pinatavung anga tiamadju, sa su qulipi. Cemas, su a papirazeken a nia kinakuningan, saka metaliaca a nia kadjunangan. Mazenger a su ngadan a pasazua tu nazuanga. Cemas, su pinatavung anga a su pinili a taqaljaqaljan, sa kiqaung tjanusun tiamadju ka selapalapay. Cemas, su papegericen amen a namaya tua uri pasevaca anga tua aljak a pageric tua pakasaqetju nu pangtjezan nua za lutud. Na kipaurang amen i tua siselapay, ljakua nekaanan nu vangalj. Inianan ka men a tamakaya nu kiqecian amen a masa nia qinaljan. Inianan ka men a papumanguaqan ta i kacauan a caucau. Ljakua a namacay anga a nia sikataqaljan uri mevaljutanan, uri punasianan a kinacavacavan niamadju, uri paceked a marka na taqed i ruvang, sa senai a pasiqaca, uri papevaljuten a mumalj nua Cemas a namacay anga a caucau, a namaya tua ladek a sika valjualjut nua i kadjunangan nua nu kadjamadjaman. Lja marka ku sikataqaljan, tjara tjumatjumaqu, sa nu qeljevi a paljing, kiqilau a palamu a patje masukinamalji a Cemas. Uri ljeteku a Cemas a kemasi tjarivavaw i tua kakaizuanan nimadju a patavung tua pasaliw nua i kacauan. A qineci nua caucau uri tjiulja a penuljat. Inianga ka uri maqila i tua kadjunangan a kinacaucauan nua marka qecin a caucau. Tuazua qadaw uri sa takitan a radjay aravac a patavung azua nakuya saka rumalj aravac a sicuayan a qatjuvi a Liviatan, a mavan azua a macaqu a padadrukudrukung, sa papacay tuazua nakemasi ljavek a varaljuvalj. Tuazua qadaw uri patanema a Cemas tuazua kinatjengelayan a pupuduan nimadju sa ivu: Ku zazazaven sa ku djiqedjiqesin tua qadavanga a ku pupuduan, sa ku paljakevi nu muqadaqadaw nu qezemezemetj, neka angata nu uri makaya ljemekuya. Inika ken a uri keminamalji anga a mumalj tua ku pupuduan, nu izua ljaleded katua vala i puravuljan, tjara ku lamay na penuljat. Nu saljinga tu ku ljakevi na marka qalja nua ku taqaljaqaljan, nu kiljenguaqan tjanuaken a pakasangas, mananangua, ui angata, tjara kiljenguaqan tjanuaken a pakasangas aya. Nu tjaivililj a qadaw a Israil a caucau, a tjaivilivililj ni Yakubu, ki maru kasiw anga a kemapaz, sa veve sa venciar, sa vangalj tua sepelju i kadjunangan. A sipatavung na Cemas tua Israil a caucau, inika namaya ta sipatavungan tua marka qalja niamadju a pasaselapay. Ka qemci timadju tua Israil, inika namaya uta ta qalja niamadju a pasatjuruvu a inulip. Ka sadjelung a sipatavung tua taqaljaqaljan nimadju, sawin tiamadju a paralizun a kemasi kacedas nua Cemas. Sa vuliljauljavan tiamadju, nu inika revuren azua kinasengseng nua Israil a caucau ta papatjavangan a rumur tua sinan cemacemas nua maljian nu caucauan. Sa cunuqi azua sinan ljaljaman tua salulum katua sinan sauljay tuazua ti Yasira a vavayan a cemas. Inika uri sipazekatj angata a pasalisaliw niamadju. Makapalak anga azua sinan kakiljakevan a qinaljan. Neka anga uta nu anemanema, namayanga tua i cerera a namasan kakikanan anga nua ljuang. A deci nua kasiw mavecelu anga ayatua namacay anga. Pai, kikasiven anga nua vavayavayan sa pucunguan. Ini anga ka sinikiljivak nua Cemas a taqaljaqaljan. Ini anga ka uri paurain a mumalj nua naqemati a Cemas, ayatua mangulu saka marucu tiamadju. Israil, nu tjaizuanga 'adaw uri 'epu'epuin mun a macidicidilj a kemasi tua pana i Yulivati a patje Itiputu, a namaya tua pasasavid a tua kamugian katua lapi. Nu madjalun azua 'adaw ki lemangda tua lingaw nua rapa azua sinaw a pasa Itiputu katua pasa Yasu a Israil a caucau. Sa ka'epu'epu a mapuljat, pai, kitaluzuanga i Yerusalim, i tua gadu nua Cemas, a semukup a pa'aljay tjaimadju, aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman, a sinipupatarevan tjanuitjen 做新事的神。 從聖經中的記載，我們可以體會到，即使眼前的困境使人感到束手無策，內心深感無力和委屈，我們仍不可忘記上帝對我們的愛和應許。 上帝一直在看顧我們，在我們的生命中保護我們，在黑暗中的時刻給我們力量和支持，讓我們學習將內心的無奈與委屈全然交託給上帝，以信心和盼望迎接祂在我們生命中所要完成的新事工。 就像上帝在荊棘纏繞的葡萄園中做新事一樣，祂也會在我們的困境中帶來希望和改變。Sinaya tjanuitjen tucu a kadjamadjaman, 做新事的神。 Sa tucu a sipakinemnem tjanuitjen, 面對困難時，我還會相信上帝知道我的需求，並且祂會幫我走出困境嗎？Sinaya tucu a kadjamadjaman, a uri tja kinemnemen, saka la tjinana kigalu a kinemnem, saka kainuli. 親愛的天父，雖然目前全球仍面臨經濟景氣低迷、生活困境等種種挑戰，但祢仍時時刻刻看顧我們，為我們提供生命所需。 感謝祢的應許，帶來無限的盼望。為此，我要更加信靠祢，堅定走向未來。奉主耶穌的名禱告，阿們。 Malimali, malimali tucu a kadjamadjaman. Namaka itjen a misaselang a semupu, ladru' aicu a tja sinupu, ljakua pasemalamalaw tjanuitjen tu aicu a tja Cemas, mana kasizuan tua tja picul tjayaw, tua uri tja sikamakaya pupicul tua tja kinikacauan, nu secevung itjen tua tja siselapay, nu masuram anga itjen, nu neka anu tja picul. Cemas, Cemas nu aitjen, tjara sikilivak itjen, tjara ljakeven itjen sakamaya nua tja Cemas. Ayatua izua saluan, a izua puzangalan i tua tja Cemas. Saka ra tjala macevungan a Cemas tua mana tja kinausavan, tua mana tja salingan tua tja sengsengan, imaza i tua tja Cemas tjayaw. Saka la tjinana makaya namasizua tua tja siselapay, a uri namakaya izuanga tja puzangalan, izuanga tja picul tjayaw a kicevungan. Saka la tjinana kemeljang a mapuljat. 做新事的神, sinaya tjanuitjen a mapuljat, la tjinana pa'ene, sa tja pasusuin a palawlaw tua mana pa'adjekaten nua Cemas, sa ika na pupicul a tisun a tiaken, saka malimali, la tjinana suliva tucu a tja kini'adawan, 大家平安。